नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब। राष्ट्रं हे गर्व यायेमाःगु ब्वनेकुथि, जगत सुन्दर ब्वनेकुथि। आः 10+2 ब्वंकीगु। थनयापिं मस्त ला थौं जिमिसं स्वयेबलय् जिमित गर्व हे का। आः जस्तै थन न्हापा चाहिँ नि 7 क्लास तक जक दुगु खः। अनंलिपा 8 क्लासय् मेथाय् स्कुलय् ब्वं वनीगु खः। उगु इलय् चाहिँ नि झी मस्त थौं स्वयेबलय् चाहिँ इपिं चाहिँ नर्स जूपिं अथवा थःगु गु गन्तव्य अन थ्यने धुंकूगु दुसा, आः अनंलिपा झीसं 9, 10, 11, 9, 10 क्लास तइबलय् नं चाहिँ नि झी मस्त चाहिँ गुम्हं चाहिँ नि आः इन्जिनियर जुइ धुंकल, गुम्हं नर्स, गुम्हं चाहिँ नि डेन्टिस्ट, अले गुम्हं चाहिँ नि आइटी फिल्डय्, थुकथं थःथःपट्टि आजु जन्त ताःलाये धुंकूगु दु। अले विदेशय् वंपिं मस्त नं चाहिँ नि, गु चाहिँ नि इपिं चाहिँ नि लेबर ज्या जक मयासें इमि विदेशय् नं चाहिँ नि थःगु तःधंपट्टि पदय् च्वनाः चाहिँ ज्या यानाच्वंपिं नं झी मस्त चाहिँ दु। नेपाः दुने हे थःगु मांभासं आखः ब्वंकीगु न्हापांगु ब्वनेकुथि खः जगत सुन्दर ब्वनेकुथि। नेपाल भाषाया प्यंगः थां मध्ये जगत सुन्दर मल्लया नामं थनिं 35 दँ न्ह्यः नीस्वंगु जगत सुन्दर ब्वनेकुथि थौं थन तक थ्यंबलय् +2 ब्वंकीगु ब्वनेकुथि तक जूगु दु। थ्व सकलसिगु निंतिं लसताया खँ खः। नेपाल संवत् 1111 य् नेपाल भाषां ब्वंकीगु न्हापांगु ब्वनेकुथिकथं पलिस्था जूगु खःसा दकलय् न्हापां थुगु ब्वनेकुथि नेपाल भाषाया लोककवि राजभाइ जकःमिया छेँ रामघातं न्ह्याःगु खः। थ्वया लिपा येँ महानगरपालिका 15 वडा चागलय् मदुम्ह पद्मरत्न तुलाधर, लक्ष्मीदास मानन्धरलिसें आपालं नेपाल भाषाया न्ह्यलुवापिं जानाः थुगु ब्वनेकुथि धस्वाकेत ताःलाःगु खः। विशेष यानाः जापानया समाजसेवीपिनिगु ग्वाहालिं पलिस्था जूगु थुगु ब्वनेकुथि +2 ब्वंकीगु जूगुलिं ब्वनेकुथिया प्रिन्सिपल सुनिता मानन्धरं थःगु खँ थुकथं तयादीगु दु। यो चाहिँ नि पिजी निसें चाहिँ आः तक चाहिँ तगिं 10 तक न्ह्यानाच्वंगु दु। पिजीपिं मस्त, नर्सरी, एलकेजी व युकेजी तक योपट्टि मस्तय्त चाहिँ नि झीसं यक्व हे फ्यासिलिटी बियाच्वनागु दु। अथे धइगु मतलब झीसं मस्तय्त चाहिँ नि ब्याग बियाच्वनागु दु, हाउस ड्रेस छगू बियाच्वनागु दु, अन्त इमित स्टेशनरी फ्री अफ कस्ट बियाच्वनागु दु। अले हप्ताय् निकः चाहिँ नि झीसं चाहिँ नि टिफिन नकाच्वनागु दु इमित। अथे धइगु मतलब शुक्रबार चाहिँ नि झीसं मेनु कथं टिफिन नकेगु दुसा बिहिबार चाहिँ फलफूल जक नकेगु जुइ मस्तय्त। अले थ्व दक्वयो ग्वाहालि चाहिँ नि जर्मनी इन्का बाउचपाखें बियाच्वंगु दु। अथे थ्व ब्वनेकुथि चाहिँ छात्रवृत्ति नं एकदम यक्व हे सुविधा दु। दकलय् न्हापां थ्व ब्वनेकुथियात चाहिँ यक्व ग्वाहालि यानादीगु धइगु हिकेबा जापानपाखें खः। हिकेबा जापानं थौं स्वयां 35 दँ न्ह्यःनिसें गु ग्वाहालि सुरु याःगु खः। थौं तक नं निरन्तरता बियाच्वनादीगु दु वय्कःपिसं। अले छात्रवृत्ति निसें कयाः चाहिँ थन झीत छु माः धाल वय्कःपिसं माःगु इलय् माःकथं ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु। अथे हे थन छात्रवृत्तिया लागि एनओए, अले सिकागो नेवाः, नाप नापं चाहिँ मेमेगु संघ संस्था नाप, झी नेपाल भाषाप्रति मन क्वसाःपिं आपालं व्यक्तिपिसं चाहिँ नि झीत ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु। अले तगिं चाहिँ नि 1 निसें तगिं 2 तक चाहिँ नि झीसं चाहिँ कपि नं इमित दच्छि तक गुलि कपि माः, व चाहिँ फ्री अफ कस्टय् बियाच्वनागु दु। थ्व चाहिँ जीवन संरक्षण समूह धाःगु चाहिँ छगू संस्थां बियाच्वनादीगु खः। वय्कःपिंपाखें चाहिँ झीसं मस्तय्त बियाच्वनागु जुल। अले अथे हे तगिं 1 निसें तगिं 3 तक न्हियान्हिथंया तुच्चा टिफिनया व्यवस्था नं जुयाच्वंगु दु। थ्व नं चाहिँ जीवन संरक्षण समूहपाखें जुयाच्वंगु खः। अले तगिं 4 निसें तगिं 10 तक चाहिँ वाःया छकः चाहिँ झीसं चाहिँ टिफिन नकेगु यानाच्वनागु दु। थन फ्री अफ कस्ट हे खः। थ्व चाहिँ नि हिकेबा जापानपाखें ग्वाहालि यानाच्वंगु दु। थुकथं चाहिँ सकसिगुं ग्वाहालि चाहिँ थौं चाहिँ ब्वनेकुथि न्ह्यानाच्वंगु दु। जगत सुन्दर ब्वनेकुथिया भौतिक संरचना नं अतिकं हे बांलाः जू। गुलिखे मनूतय्सं नेवाः भासं ब्वंकीगुलिं मेगु थन छुं मदु ला धया थें जाःगु भ्रम तयेगु याः। जगत सुन्दर ब्वनेकुथि दुने विज्ञानया ल्याब, कम्प्युटर साइन्स ब्वनीपिनिगु ल्याब, सफूकुथि लिसें सकतां कथंया व्यवस्था यानातःगु दु। अझ थुलि जक मखु, मचा सुरक्षा व मचा अधिकार कथं मस्तय्गु ट्वाइलेट तकं सुरक्षित ट्वाइलेट कथं दय्कातःगु दु। ब्वनेकुथिया प्रिन्सिपल मानन्धरं +2 तगिं थ्व हे वइगु दँनिसें न्ह्याकेगु निंतिं थुकथं इनाप यानादीगु दु। थौंकन्हय् लिसे असिला। न्हूगु शैक्षिक सत्रंनिसें, थ्वगु एसईई सिलेबा अनंलिपा न्हूपट्टि क्लास न्हूगु अनंनिसें चाहिँ झीगु चाहिँ नि न्हूगु 11 यो चाहिँ नि कक्षाय् नि है। थेतला झीसं थौंने झीत स्वीकृति ब्यू खः, थौंने स्वीकृति ब्यूबलय् झीत स्वीकृति ब्यू लच्छि ति लिपा लात। दक्व मस्त कलेजय् वने धुंकल, अले लच्छि ति लिपा लाःबलय् झीसं चाय्के मफु। दकले च्यालेन्ज धयागु ला झीसं आः थौंकन्हय् मस्त गय् यानाः कायेगु हे दकले तःधंगु च्यालेन्ज खः। यदि मस्त दत धकाः धाःसा थन मेमेगुपट्टि 11 कक्षा न्ह्याकाच्वंगु क्लास स्वयाः ला छुं म्हो ला जुइ मखु। व स्वयाः नं झीत मस्त हयाः छिकपिन्सं ग्वाहालि यानादीसा व दकले तःधंगु झीगु च्यालेन्ज चाहिँ म्हो जुइ। छिगु, जिगु, झीगु, झी सकल नेवाःया मंकाः सः नेवाः युट्युब। नेवाः युट्युब।